Bôl wih mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lui đei bơih lăm tơdrong arih rim năr, đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng mă kiơ̆ kơ hla ar lăm Seven Devotional Daily. Hơpơi kơ bôl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Tơdrong 'mêm jơ̆ tơdrong kon bơngai ling lang rơhing chơchă, jơ̆ tơdrong tơm đơ̆ng chăl sơ̆ truh tơ dang ei. Hăm dôm bơngai, tơdrong 'mêm ngăl đei hơdai hăm rup plei nuih, pơkao, dah dôm kơ hla ar kơthơ lăm jơhngơ̆m. Na hăm bơngai lui, tơdrong 'mêm đei hơdai hăm rup 'long pơglang, rup tơ'bôh đơ̆ng tơdrong 'mêm mă 'Bok Kei-Dei đei ăn kơ kon bơngai. Kơpal 'long pơglang, tơdrong 'mêm noh đei 'mong ăn hăm kơdih tơdrong arih đơ̆ng Kon pôm Sư. Yua kơ thoi noh, kơplah lăng tơ 'long pơglang năr 'nâu, jơhngơ̆m lu bơ̆n đei tơ'blŏk tơdrong kiơ? Minh tơdrong pơtih gah tơdrong lui, minh tơmam phak, dah tơdrong 'mêm dŏng klaih đơ̆ng 'Bok Kei-Dei 'măn kơ lu bơ̆n? Năr 'nâu, năr mă 2 khei 4, sơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm kơ̆l 'bai: 'Long pơglang tơdrong 'mêm. Lu bơngai wă hiong răm, lu sư lăng tơdrong bơ̆n bơtho gah tơdrong Yêsu Krist lôch tơ 'long pơglang, lu sư lăng dang tơdrong kơtul đĕch. Mă lei gah bơ̆n, bơ̆n băt tơpă tơdrong Yêsu lôch tơ 'long pơglang kăl dêh, noh tơdrong mơsêh mơyang 'Bok Kei-Dei pơklaih bơ̆n. Kôrintô 1, chăl 1, trong 18. Inh gĭt 'mêm kơ pơyan 'blŏk kơ Kră Yang jĭ pơmat tat. Rŏ lăng, 'nâu jơ̆ khei năr ưh kơ đei bơngai lơ păng chrông chrang thoi Nôel. Ưh kơ trŏ inh ưh kơ 'mêm kơ pơyan Nôel. Mă lei, lăm tơdrong hrĕt hrot păng hrơ̆ng hreng trŏ kơ đei noh, inh ngăl ưh kơ đei lơ jơ năr wă hrĕp hrĕh tơchĕng pơwao păng lăng dơ̆ng kơdih kâu. Jơ̆ bơngai wơ̆ lŏ lăm hnam dơnŏ bơngai lui, rup 'long pơglang juăt dêh hăm inh, tơ hnam kơdih, lăm hnam akŭm, đơ̆ng rup, hla ar, 'bai hri. Đơ̆ng 'lơ̆p, inh kư̆m ưh kơ hlôh yua kơ liơ kơdih đei 'mêm kơ rup 'long pơglang lơ thoi noh. Rŏ lăng, noh jơ̆ tơdrong lui, dah yua kơ inh đei mơ̆ng lơ hơmon gah Yang Yêsu păng Sư pơ̆ng tơ 'long pơglang. Mă ưh kơ băt tơpă yua kơ đơ̆ng kiơ, inh oei 'blŏk kơdih đei lăp đon dêh kơplah đei 'băk nam hu đei 'long pơglang mă 'bă ăn kơ inh trŏ lăm năr 'blŏk kơ năr rơneh sơnăm noh. Kơplah 'băk nam noh năm hnam trưng, inh lăp chang gô đei dôm kơ lu bôl buăl jet inh hăm trŏ jơ̆ bơngai kiơ̆ tơdrong lui ưh, wă kơ inh gơh ră roi hăm lu sư khan inh jơ̆ bơngai đei tơdrong lui. Lăm đon tơchĕng oei 'lơ̆p đơ̆ng minh 'nu hơ'lơ̆p, 'long pơglang jơ̆ trong wă kơ inh lăng kơdih jơ̆ bơngai đei tơdrong lui, phara hăm lu bơngai nai. Lăp kơplah wơ̆ lŏ păng gơh tơ'bơ̆p Yang Yêsu kơdih, inh 'nao wă băt 'long pơglang jơ̆ dôm tơdrong jĭ jăn mă Kră Yang đei pŭ iŏk yua kơ inh, na jing jơhngơ̆m inh đei mơn. Tơpă, trŏ thoi nơ̆r đơ̆ng minh 'bai hri ư-ang mă inh hơiă, inh gô chĕp răk 'long pơglang so noh truh năr inh tŏk tơ kơpal plĕnh ti. Năr noh, lăm đon tơchĕng oei 'lơ̆p, inh ưh kơ đei băt 'long pơglang jơ̆ minh tơdrong chă đon krưp dêh đei lu bơngai Rôm yua wă pơlôch lu bơngai pơm yoch. 'Long pơglang đei pơm wă pơjĭ păng dui đunh tơdrong jĭ jăn adrol kơ tơdrong lôch truh. Kră Yang lu bơ̆n đei pơ̆ng akâu jăn Sư păng pŭ iŏk jĭ pơmat tôch tơ kơpal 'long noh. Dang ei lu bơngai chơ̆ đei pơm rup Yang Yêsu pơ̆ng kơđinh hăm minh blah che pơ̆n akâu. Mă lei tơpă, linh Rôm ngăl pơ̆ng lu bơngai pơm yoch lăm akâu jăn koh hoh păng Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei kư̆m tơbăt khul linh đei iŏk hơbăn ao Sư păng hek asong băl puăn chăl. Yôhan chăl 19 trong 23 păng 24. Dôm tơdrong pơmat tat mă Yang Yêsu đei pŭ iŏk hloh kơ tơdrong tơchĕng đơ̆ng lu bơ̆n. Lơ bơngai dang ei 'bônh kơ tơchĕng khan 'long pơglang jơ̆ rup tơ'bôh đơ̆ng bơngai lui đơ̆ng blŭng a. Mă lei adrol kơ chăl Yang Yêsu, 'long pơglang jơ̆ minh tơmam phak pơjĭ krưp dêh, đei 'măn ăn kơ lu bơngai đĭch dah lu bơngai pơm yoch krưp dêh lăm teh đak. Lei na Kră Yang lu bơ̆n Tơ'ngla rơgoh tă kơ đei pơm ăn thoi minh 'nu bơngai yoch đei pơjăm. Lu bơ̆n gơh mơ̆ng gah tơdrong pŭ iŏk jĭ jăn đơ̆ng Yang Yêsu lơ wơ̆t. Mă lei hơpơi Kră Yang ăn kơ lu bơ̆n gơh hlôh băt dôm tơdrong jĭ jăn mă Sư đei pŭ iŏk thoi 'Bok Pôl đei roi tơbăt: Inh wă gơnang kơ Sư đĕch. Sư mơsêh mơyang tơpă, Sư iung arih đơ̆ng lôch bơih. Yua kơ thoi noh, na inh chu iŏk tơdrong pơmat, chu iŏk tơdrong lôch thoi Sư. Tơdrong lôch wă khan tơdrong so inh lê̆ đĭ bơih, ưh pă 'bơ̆ 'blŏk dơ̆ng. Philip chăl 3 trong 10. Dah dôm lu bơngai arih lăm chăl Yang Yêsu lăng 'bôh lu bơngai lui dang ei pơma gah 'long pơglang, rŏ lăng lu sư gô hlĭch tơpă. Yua kơ hăm lu sư 'long pơglang jơ̆ rup tơ'bôh đơ̆ng tơdrong krưp păng mơlâu. Mă lei dang ei lu bơ̆n đei hơri gah 'long pơglang, bơtho gah 'long pơglang, 'băk 'long pơglang tơ kơtơh, dan 'long pơglang tơ dôm anih gĭt hloh lăm hnam akŭm kơkuh. Rŏ lăng bơngai sơ̆ gô ưh kơ layơ pơ̆n tơchĕng pơm thoi yơ mă 'long pơglang tă kơ jơ̆ minh rup tơ'bôh đơ̆ng tơdrong 'mêm gĭt kăl thoi noh. 'Bok Pôl đei pơma khan: Lu bơngai wă hiong răm lu sư lăng tơdrong bơ̆n bơtho gah tơdrong Yêsu Krist lôch tơ 'long pơglang, lu sư lăng dang tơdrong kơtul đĕch. Mă lei gah bơ̆n, bơ̆n băt tơpă tơdrong Yêsu lôch tơ 'long pơglang kăl dêh, noh tơdrong mơsêh mơyang 'Bok Kei-Dei pơklaih bơ̆n. Kôrintô 1, chăl 1 trong 18. Hăm teh đak, 'long pơglang jơ̆ tơdrong anat kơ hlôh păng ưh kơ trŏ. Mă lei hăm bơngai lui, noh jơ̆ tơm kăl đơ̆ng tơdrong tơtă. Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih: Na kơplah bơ̆n oei pơm yoch, lăp minh 'nu Yêsu Krist đĕch lôch tang bơ̆n. Noh bơih bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei 'mêm kơ kon bơngai bơ̆n tơpă. Rôm chăl 5 trong 8. 'Long pơglang jơ̆ anih 'Bok Kei-Dei tơ'bôh tơdrong 'mêm mơnat đơ̆ng Sư tôm mah. Đơ̆ng rŏng kơ kon bơngai pơ̆k huŏng lăm pơgar Êđen, 'Bok Kei-Dei đei tơdrong proh hơmet bơih tơdrong dŏng pơklaih, păng tơdrong proh hơmet noh lăp gơh pơkeh đơ̆ng Kon pôm Sư. 'Long pơglang jing minh tơdrong tơ'bôh kơ tơdrong 'mêm tih đơ̆ng Kră Yang 'măn ăn kơ kon bơngai. Trŏ thoi nơ̆r Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih: 'Bok Kei-Dei 'mêm mơnat tơpă rim 'nu bơngai jơ̆p ala teh âu, na Sư mah ăn Kon pôm Sư lôch tang kon bơngai. Yôhan chăl 3 trong 16. Tơdrong pơm kơ lu bơ̆n hlĭch hloh jơ̆ tơdrong 'mêm noh đei ăn kơ dôm lu bơngai tơpă ưh kơ trŏ. Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei ưh kơ đei pơma khan 'Bok Krist lôch tang kơ lu bơ̆n kơplah lu bơ̆n jơ̆ bơngai 'lơ̆ng tơpăt, mă lei kơplah lu bơ̆n oei jơ̆ bơngai yoch. Wă khan jơ̆ kơplah lu bơ̆n ưh kơ pơm kiơ̆, dah lu bơ̆n rơdu, dah lu bơ̆n kơnê̆ ưh kơ băt pơm liơ 'bơ̆t anăp tơdrong yoch, păng kơplah lu bơ̆n ưh kơ gơh pơm minh tơdrong kiơ wă kơ Kră Yang lăp đon. Lei 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu mă 'mêm yua kơ lu bơ̆n lôch tang. Ăn tơdrong 'mêm đơ̆ng 'Bok Kei-Dei đei tơ'bôh, Yang Yêsu đei pŭ iŏk 'mong ăn tih dêh. Sư tuh pham tơ kơpal 'long pơglang wă ba ăn tơdrong huay kơ jô̆ yoch kơ kon bơngai. Yua kơ kiơ̆ kơ tơdrong juăt sơ̆, dôm tơdrong rơgoh, tă rơgoh yua kơ pham, tơ̆ng ưh kơ huach pham, ưh kơ gơh klaih đơ̆ng tơdrong yoch ôh. Hêbrơ chăl 9 trong 22. Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma Yang Yêsu đei lôch tang kơ lu bơ̆n. Tơdrong 'noh đei tơm kăl jơ̆ tơdrong phak trŏ kơ gah lu bơ̆n. Mă lei dang ei đei dan tơ akâu jăn Sư. Tơpă lu bơ̆n trŏ kơ dôm lu bơngai đei pŭ iŏk tơdrong phak lôch noh. Mă lei Tơ'ngla rơgoh đei dơ̆ng 'bơ̆t anih đơ̆ng lu bơngai đei tơdrong yoch. Trŏ kơ thoi noh na 'Bok Pôl đei pơma khan: Mă lei dah kon bơngai bơ̆n, bơ̆n băt kơ bŏl bơ̆n ưh kơ đei pơm yoch kiơ ră, mă lei đe wă phak pơlôch sư, bơ̆n hui bơngai tơpă wă lôch tang bŏl bơ̆n. Rôm chăl 5 trong 7. 'Bơ̆t jơ̆ng 'long pơglang, lu bơ̆n kăl kơ tơl tơwih hăm tơdrong 'mêm đơ̆ng Sư thoi yơ? Hăm trŏ lu bơ̆n đei mơ̆ng kơtơ̆ng gah tơdrong mơnat dŏng pơklaih, đei băt 'Bok Krist lôch tang kơ bơ̆n, na oei pơtrơp arih lăm tơdrong lôch gah bơhngol, pơtrơp pơm đĭch kơ tơdrong kơdih kâu, kơ yang kơnê̆ păng kơ dôm tơdrong yoch mă 'Bok dŏng pơklaih mă 'mêm đei tuh pham Sư wă dŏng pơklaih lu bơ̆n na. Yua kơ thoi noh, kơplah 'bôh băt 'long pơglang tơdrong 'mêm, tơl tơwih blŭng a ưh kơ đei kiơ phara jơ̆ tơbral păng wih rŏng hăm tơdrong arih so, ưh kơ pơtrơp drơ̆ng hăm tơdrong mă Yang Yêsu đei lôch wă dŏng lu bơ̆n gơh klaih. Lu bơ̆n kăl kơ lui kơnang lăm tơdrong mơnat ăn đĕch păng tơdrong huay kơ jô̆ yo đơ̆ng Kră Yang, wă kơ gơh arih lăm tơdrong rơngei đơ̆ng bơngai gơh klaih. Pơtrơp, 'long pơglang tơdrong 'mêm rim năr krao lu bơ̆n athei tŭk đĭ dôm tơdrong sư kơdih, na rim năr sư athei tôi kơdih 'long pơglang. Luka chăl 9 trong 23. Mă khan 'long pơglang lu bơ̆n đei trăp păng gleh pơmat truh dang yơ, lei kư̆m athei lăng tơ Yang Yêsu, jơ̆ Tơ'ngla đei băt tôm tơdrong 'Bok Kei-Dei wă ăn kơ Sư gô hiôk, na Sư chu iŏk đe pơ̆ng pơlôch Sư tơ 'long pơglang. Sư ưh kơ tơchĕng kơ đe pơm kơnê̆ pơ'brơh kơ Sư ôh. Hêbrơ chăl 12 trong 2. Tuch luch, nơ̆r 'long pơglang tơdrong 'mêm rim 'nu lu bơ̆n đei Kră Yang wơh wă ră roi bơtho gah Sư. Dah jơhngơ̆m lu bơ̆n băt mơn 'bơ̆t anăp tơdrong 'mêm đơ̆ng Kră Yang, lei trŏ tơdrong 'mêm noh gô pơdŭt lu bơ̆n yak năm pơm kơdranh. Lu bơ̆n gô thar đei rơhing kơ bơngai nai gơh băt gah Yang Yêsu, păng kư̆m hlôi mơn đei gah tơdrong mơsêh tơplih đơ̆ng 'Bok Kei-Dei thoi lu bơ̆n. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, bơnê kơ Ih yua kơ đei 'mêm kơ kon păng tơ'bôh tơdrong 'mêm noh tơ 'long pơglang. Apinh Ih huay kơ jô̆ yo yua kơ dôm wơ̆t kon hơngah păng ưh kơ kơkuh kơ Ih. Dang ei apinh chông anhăk jơhngơ̆m kon năm tơ kông Gôlgôtha păng 'long pơglang so, wă kơ jơhngơ̆m kon mơn băt anăp tơdrong 'mêm Ih, wă adrin đĭ jơhngơ̆m tơbral păng tơplih tơdrong arih kon. Apinh ăn kơ kon 'blŏk gah 'long pơglang đơ̆ng Ih, păng jơhngơ̆m hiôk tôi 'long pơglang kơdih wă kiơ̆ Ih rim năr. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, minh lăm dôm lu rup juăt hloh đơ̆ng pơyan 'blŏk hơdơ̆r kơ Kră Yang jĭ jăn pơmat tat jơ̆ 'long pơglang. Năr 'nâu, năr 'blŏk hơdơ̆r tơdrong jĭ jăn pơmat tat đơ̆ng Yang Yêsu, lu bơ̆n gơh roi weh đơ̆ng dôm tơdrong pơngôi pơchơt ưh kơ kăl, na 'măn jơ năr wă tơchĕng gah kơdih păng tơdrong pơmat tat đơ̆ng Yang Yêsu. Hơdai păng athei tơl tơwih hăm nơ̆r Kră Yang năr 'nâu hăm tơdrong đĭ jơhngơ̆m tơbral tơdrong yoch, achăng trong so păng yak năm lăm tơdrong arih 'nao hăm Kră Yang dŏng pơklaih. Lăm lu hnam akŭm, lăm dôm kơ năr 'nâu, 'long pơglang ngăl đei pơ̆n hăm minh pôm che hơhim, kơjung, tơ'băk hlôi kơ 'long wă tơ'blŏk kơ lu bơ̆n 'blŏk khan Yang Yêsu đei lôch tang yua kơ kơdih rim 'nu bơngai. Ưh kơ sĭ lăp dơ̆ng 'bơ̆t lăm pơyan 'blŏk hơdơ̆r tơdrong chu iŏk pơmat tat đơ̆ng Yang Yêsu, tơdrong tơtă gah 'long pơglang kăl kơ đei tơ'blŏk rim năr lăm đĭ chăl arih bơngai lui kơ Kră Yang. Hơpơi kơ rim 'nu lu bơ̆n pơkă kăm arih trŏ hăm 'long pơglang tơdrong 'mêm đơ̆ng Sư. Ưh kơ trŏ yua kơ đơ̆ng nơ̆r pơma đĕch ôh, mă lei hăm minh tơdrong arih đei tơplih păng gô yak năm ră roi tơdrong 'mêm đơ̆ng Sư. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bol mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơtă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bol, tơdrong tơtă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm bol.